تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 364. در این برنامه هنرمندان همایون خرم، مجید نجاحی، فرهنگ شریف و جهانگیر ملک شرکت دارند و قطعاتی را در زابل و مخالف چهارگاه اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 364 تکنوازان.